Kita masih ada tahu isi? Ada, Pak Guru. 5.000, Pak Guru. Oke. Ini, Pak Guru. Mana depe rica? Alah, so abis akan rica torang, Pak Guru. Pak Guru pigi mana? Pergi di rumah. Ba apa di rumah? Ba ambe rica. Napa rica satu tas. Bikin apa ini, Pak Guru? Bikin kamari depe dabu-dabu. Oh, oke, Pak Guru. Ini, Pak Guru. Ini tahu bolo satu, baru itu masa dabu-dabu. Iya, Pak Guru, lagi ada beken. Makasih. Pak Guru pigi mana? So mo pulang. Bulum ta bayar tahu. Itu sudah. Bulum ada, ti Pak Guru bulum ada kasi doi. Itu rica itu, barapa tahu? 5.000. Itu rica yang ti Pak Guru bawa kamari itu 5.000 depe harga. Bo ti Pak Guru mo suru bayar itu rica? Tahu mo suru bayar atau tidak? Mau bayar. Sama, sama-sama torang no, ti Pak Guru pe rica olo ti Pak Guru mo suru bayar. Beso-beso bili kasana rica.